Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, bowaimi fefu ya'ahowu. Omuso dödögu tola ufalukhaisi ya'ami zui ba lala halöŵö basöbasö dödö YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi mangandrö ita. Mangaröfili döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö wondrorogöu ya'aga. Ba iada'e omasi ndra'aga mabaso ba ma'angerönusi daroma liu, sanuturu lala khöma ba wanörö lala wa'aurima ero ma'ökhö. Ma'andrö khöu So'aya, ena'ö be'e khöma wa'aboto ba dödö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, ya'aduhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Sinunö faza 27, ngawua si sara irugi si önö. Si tobali tuho, ya'ia da'ö ha'uga gangandröŵa. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si öfa, imane ba da'ö, "Ha sambalö u'andrö khö Yehowa, da'ö zi hulu dödögu, ena'ö monahia ndra'o ba nomo Yehowa andrö götö wa'anau nosogu, ba wamaigi fa'asökhi Yehowa andrö, ba wangomusoi'ö tödögu ba gosalinia." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, hadia no irai mirongo nidunö-dunö sotuho Aladin dan Lampu Ajaib, ma zui Aladin ba fandru zahöli dödö? Bakha ba wandru zahöli dödö andrö so bekhu. Samuza ma'ökhö, imane bekhu andrö khö Aladin, "He Aladin, tötöi tölu ngawalö gangandröŵau, somasi dödöu, ba ube'e khöu dania." Tatu ihaogö i'angeragö Aladin hadia zedöna i'andrö soguna khönia ba somasi dödönia. Ena'ö böi dania ifuli maniasa. Hana lö alio Aladin wanguma'ö hadia zomasi dödönia, börö me si to'ua niha oya sia'i zomasi dödönia. Ba hiza ha tölu nibe'e bekhu khönia dania. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, lö oya gangandröŵa Dawido khö Lowalangi. Ha sambua, ena'ö monahia ia ba nomo Lowalangi götö wa'anau nosonia. Hana wa ha sambua? Hadia börö me ebua nomo Yehowa, sökhi, takile, oya gö sami, ba oya göi zomasi dödö Dawido ba da'ö? Tenga börö da'ö fefu. Zomasi Dawido ya'ia da'ö ena'ö so ia ba ngai Yehowa. Börö me i'ila wa fefu zoguna khönia oi buala Yehowa. Lö moguna oya i'andrö, börö aboto ba dödönia wa fefu oi ibönökhi khönia Yehowa. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, hewisa göi ita, ha'uga gangandröŵada khö Yehowa? Hadia manö ni'andröda ero mangandrö ita? Sindruhunia no oya buala Lowalangi khöda nitemada ero ma'ökhö. Ba ta'andrö manö nasa ena'ö inönö, inönö ba inönö. Moguna wöi ta'angeragö hewisa wangoguna'öda fefu buala Lowalangi si no tatema. Ena'ö tobali soguna khöda, ba soguna göi ba zato. Mangandrö ita. Mafuli mangaröfili döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö bualau si lö mu'aetufa nitemama ba wa'aurima. Ba omasi göi ndra'aga So'aya ena'ö öiagö ba wa'aurima, ba wanuturu khöma lala, ena'ö fefu nifaluama ba wa'aurima andre, oi si faudu ba zomasi ndra'ugö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, ya'aduhu. Ya'ami ira talifusö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo-subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li andre. Ya'ahowu.